Panoltitsino. Nikan ka okse auil. Itoka Ximauilti huan Ximomachti. Xiktemo sesen sitlalin itlapal. Katlie itlapal inin sitlalin? Este juego se trata de que vayan buscando el color de cada una de las estrellas que se les presentan. En esta ocasión tenemos aquí una estrella que es de color azul. Vamos a buscar cómo se dice en lengua náhuatl. Tenemos tres palabras, nikan kajki kostik, xoxouik, huan poxaktik. Kox inin sitlalin kostik? Matikitakan. Vamos a ver si esta estrella es de este color, kostik. Amo. Axan matikyejyekokan kox amo ye sitlalin xoxouik. Amo xoxouik. Inin sitlalin poxaktik. Yompa. Sitlalin poxaktik. Axkan nikan ka okse sitlalin. Matiktemokan nonijki katli itlapal. Nikan ankitemoliskej kox katli xoxouik, tenexti, tliliuik. Nikan satepan xikijtokan inin sitlalin katli itlapal. Ijkon ankichiuaskej sesen inin sitlalin itlapal. Nikan ka okse, nikan kajki okse, okse sitlalin, nikan okse, okse sitlalin, okse, huan ijkon. Ijkon ankichiuaskej. Nochi inin tekitl ika nikneki nitlapaleuis kampa tikchikaualtiskej tonahuatlajtol. Tla inin tekitl anmechpaktis, techpaleuikan tepitsin ika se momatsin nikan itech nokanal itech YouTube, ompa ankajsiskej tlatlamantli tekitl tlen kualtis ika nanmopaleuiskej itech motlamachtiloyan, noso ika nonijki anmomachtiskej. Tlasojkamati miak.